वाचेर, वाचेर, नानी, साड़ा सा। साड़ा, साड़ा वेले साड़ा। शूटिंग आते वा। अरे, तू आन, तू आन। वो कल्याण है वाला। ये तती भी काटा लगे। मामा, ठीक है, मामा। ठीक है, मुन्ने का जाते वडीवा। हाथ, हाथ हुआ था ना? हाँ? इधर तो बात बराबर देखो। फोन मार लेता है, फोन धर लेता है। निल्लेना। उंदका कान, बाई इंदका काई। सिरा, ताली पोसिरा। मल्ला कादड़े पुटसिरा। मल्ला ई काल मरले कादड़िया ने कादड़े ना उतां गाट मार मंता। कोन सब बाटो बगते? बगते सारे माजे बाटे, लेकिन हाँ, कुम्मल कुम्मल। बत्तरु, बत्तरु हो गई। ये बाइक ना मार के लेकिन। नहीं सकते कर। फोड़ा लगा था। फोड़ा लगा। फोड़ वाले। फोड़ वाले, फोड़ वाले। सारे माल, तुमने की सारे माल, इनकी सारे माल। इद्दरु तिरुगुन्ना निद्दरा।